Jises me ewe asepwan. Jises a uta won efoch seinota, fiti noun kewe seino. Iwe, a poputa an afanafan ngenir ekkewe aramas ra feito pwe repwe rongorong ngeni an afanafan. Unusen ewe ran Jises a chok akkafanafan ngenir. Nge nupwen a tori nekunion pwin, Jises a ureni noun kewe wanporon, sipwe ne saino epek ei nom pwe sipwe asoso. Chienen Jises kewe ra epichono war we, iwe ra tinau non ewe nom, ra ourata amaran kewe. Emon a mot mwirin pwe epwe wisen awena war we. Ewe wa a ekis akkanifou, iwe mwirin a mwitir sa ngeni ewe epek. Ewe maram a tinetiw non ewe nom. Kewe fu ra pwan fokkun tineoch. Jises a mefi monunu, iwe a konutiw won ewe pinu, iwe a mwitir mourono. Ewe mwan a nom mwirin a chok akkanifa ne awenochu war we, iwe ra chok sopweno ne seseres. Non chok ewe atun ewe watten asepwan a feito, iwe a poputa ne enitiw war we. Kewe kuchuchon ra pwonuno ewe maram, ra pwan pwonuno ekkewe fu. A fokkun watteno nonon non ewe sat. Kewe no ra chok nunong nefon ewe wa. Iwe ewe wa a chok nuponupfetan, a wor inefi me pwal chopunap. Ewe mwan a nom mwirin a resin awena ewe wa nge ese tufich. Ekkoch ra resin sotuni repwe fotunei nge ese pwal tufich. Ewe sat a uruta nefon war we, arapakan chok epwe ne kokkono. Kewe mwan ra fokkun nuokus ra fengenata Jises. Iwe ra kokko ngeni, Jises pwata, anisikich sipwe ne kokkono. Jises a rongorong ar puchor pwe epwe anisir. A pwan mefi ewe watten asepwan. A kuna ewe inefi, a pwan rongorong akurangen ewe chopunap, nge esap nuokus. A pwata iwe a apasa ngeni ewe asepwan me ekkewe no, Oupwe kouno. Ewe asepwan a kouno ne poupou, kewe no ra pwan kupacheno. Kewe kuchu ra asino, iwe kewe fu ra pwan tin sefan. Ewe wa a seres non tinochun ewe maram me kinamwe non ewe sat. Iwe a tori ewe epek. Jises a eis ngeni chienan kewe, Pwata oua nuokus? Pwata oua nuokus nge ngang mi nonnom remi? Jises a pwan ereni at me nengin ikenai, Ousap nuokus ika a wor asepwan, chopunap me inefi. Ngang mi chok nonnom remi fansoun meinisin. Jises a apasa, Ua fitikemi non kiroch me non asepwan, usap nikitikemino, ousap nuokus.